O manai kareng katu, o rongbang. Lake thek chekrong, ai tum nasi kilut elot, sop ta dak vangtha, dak vangtha. Laso amonit ke sang ke-er dui bon kuju kehang salang arele. Lun kimi klang ali lo chinilo ma nangtum? Alun ta jumepik ho, chinilo ma nangtum? Alun amen ke hello camera, welcome to Facebook pu he. Ake hai laso alun ke neli arjulong lo. Soti ko nang ta, nang mek eni pen nang ta thekdunlong lo mati ko. Ai ko nang ta, ai ko. Lale tuli bhai le Teron hem sat mara long pen barang lo ta so lun ke lun apalo. Chinilo ma nangtum, to netum ma tha sop ta ho. Nangtum ta di lun ilun chethang nangji pulote dia mo vangve alun ilun. Lathu ke prapik lo jo, non latum asonpo muke. Bangke Deepak Kalar, Rakhi Sawan, Denchak Puja atum nongsi pulotdun ke, lasi chethang ra lo bangke. Ne ta arjudunde peta unde si pai atum ho. Ereng mi thurun prok titi karjudun arjumepik, arjumepik ti. O phu, nang. Ro re je kave comment lang ta kangtondun atum saide he. Kangtondun nang ti ho bang ta hirjume kipidun lo hai tum ha. Kangtondun na, e pudun na lo. Thuro nang, lang sokom bang velang jo. Malo ke sokom lang. Ai ko tuve Karbi Corona song lapen taki taki lun arjuro ma thur dere lo ko. Oh ko tang sukling lo. Taki taki alun chodali ko bang kimi dap paklang chue lo to dap ke ho. Kopi alun lo ko? Netum ke arju da arju lo. Ser ser pelo netum ke nang anchot lo. To, ne ta arjupon, dak pun namthan ne rikong chilang ne. Bang ta jume upo si kangtondun tahai pol hai ke. Jume upo ha, lason thot alun ke hala netum hem dung sinar hem uso si kilun thek lang. Eh, ko nang mo pen ne nang lang nem bom lang phan ne favorite singer atum si nang, nang pu pitap nang rikong plok labi. Ha he mane, nang plok tha ma? Ha, nang plok tha ma? Eh, lapu kali di, eh, ko lapu kali o, ish, methang Karbi an, lason ne lo ma klem nang, ish, ko bang alun ajoine pen. Eh, ko te, ning ori. Sar thek thek kula lahai lun se ning dokun dunji ke. Dam rin tu no an ke seng nim tan hai lo ma hem ne. Oi, dukren lang ne hem pu bon lang ke, ne ke andang kangklok thulam. Segok te tam longpik pu ne ke damang po da. Dam nang chot ta. Itum si kero dun ret cholo tiko bang sorsa atum saide ho. Kalang ma? Kasorsa atum avi bu ko an ke ser bang. Ki ong ong ko avi ko kasorsa bang ke. Ko nang lutha patumi ne ke ser pisi bani. Nang tene kachetong ko-an aphong aphong avelang lapuson sengve karong.